สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันอาทิตย์ตี้ 28 ธันวาคม 2568 กั๋นเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศในเจ๊านี้ก่อนเจ้า บริเวณภาคเหนือของเฮาโดยทั่วไปก็มีอากาศเย็นเถิงหนาว กับมีหมอกในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิก็จะลดลงเล็กน้อยนะเจ้า สำหรับอุณหภูมิยอดดอยเจ้า ก็มีอากาศหนาวเถิงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง โดยตี้มีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเจ๊านี้วัดได้ 3 องศาเซลเซียส ตี้กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า และสำหรับสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้นะเจ้า ภาคเหนือก็ยังคงมีอากาศเย็นเถิงหนาวกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า โดยตี้จะมีอุณหภูมิลดลง แหมเล็กน้อย เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นก่ำลังค่อนข้างแฮงจากประเทศจีนเจ้า ก็ได้แผ่ลงมาพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยต๋อนบน ก็เยียะหื้อประเทศไทยก็โดยรวมต๋อนบนก็ยังคงมีอากาศเย็นเถิงหนาวเจ้า สำหรับสภาพอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ภาคเหนือต๋อนบน อากาศก็ยังคงเย็นเถิงหนาวกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า โดยตี้จะมีคาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 14 ถึง 17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดคาดก๋านอยู่ประมาณ 28 ถึง 31 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับยอดดอยอากาศก็ยังคงหนาวเถิงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ประมาณ 3 ถึง 10 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และสำหรับภาคเหนือต๋อนล่างเจ้า อากาศเย็นกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า โดยตี้มีคาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 18 ถึง 20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 32 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยก็มีอากาศหนาว อุณหภูมิคาดก๋านอยู่ตี้ 8 ถึง 13 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และสุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือก็ยังคงมีอากาศเย็นเถิงหนาว กับมีหมอกในต๋อนเจ๊า และจะมีอุณหภูมิลดลงแหมเล็กน้อยเจ้า ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องเจ้า ดูแลฮักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศตี้หนาวเย็น และเพิ่มความระมัดระวังในก๋านสัญจรผ่านบริเวณตี้มีหมอกไว้ตวยเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 หรือสามารถติดต๋ามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และติ๊กต็อก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นได้ต๋ามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน